Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc. Zorqv yieqv mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm deic-bung oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Zorqv yieqv taux yietc zungv zuangx Iu-Mienh jiu-baang orqc, dongh duqv muangx haiz mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih liuz yaac lengc jeiv nyei zorqv yieqv taux dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh meih mbuo maaih hnyouv koi muangx naaiv dienx taaih fai longc hnyouv muangx dienx taaih nyei waac orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo, laengz zingh Tin-Hungh, doix jienv naaiv norm ziangh hoc orqc, norm-norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic orqc. Yie Zeux Jiem En aengx nzuonx daaih buangh doic caux mbuo yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih orqc. Doix jienv naaiv caamx nyei ziangh hoc nor, mbuo oix gorngv taux maaih sienx fim nyei mienh nyei nyungc zeiv. Yiem ninh mbuo nyei ziangh hoc fai yiem Ging-Sou, ninh mbuo maaih sienx fim nyei mienh, biux mengh cuotv ninh mbuo zoux nyei ziangh maengc fai ninh mbuo maaih sienx fim zoux nyei jauv se hnangv haaix, bun cing biux mengh bun hiuv gorngv taux ninh mbuo maaih sienx fim. Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux I^sakc nyei sienx fim. Ninh maaih nyei sienx fim, ninh buang waac bun ninh nyei fu'jueiv. Ih hnoi mbuo aengx fih hnangv aengx oix mangc taux Yaakopv. Yaakopv se I^sakc nyei dorn orqc. Yaakopv, Ging-Sou yaac gorngv Yaakopv se maaih sienx fim. Liuz, ninh maaih sienx fim, ninh zoux haaix nyungc? Hnangv naaic, mbuo ih hnoi nyei hoc-dauh se dongh naaiv. Yaakopv maaih sienx fim, ninh ziouc buang waac ninh nyei fun-faqv, fai ninh maaih sienx fim, mv daan buang waac hnangv, ninh yaac baaix Tin-Hungh orqc. Bun mbuo lomh nzoih mangc Ging-Sou ndaangc orqc. Se gorngv mbuo haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo lomh nzoih koi orqc Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou yiem Hipv^lu Sou orqc. Hipv^lu Sou 11 zaang 21 yiemc orqc. Hipv^lu Sou 11 zaang 21 yiemc. Ging-Sou gorngv, weic Yaakopv maaih sienx fim, ninh aav lamh guei seix nyei ziangh hoc, ninh buang waac bun Yosepv nyei i dauh dorn, yaac longc ninh nyei biaav-mbiaac caengx jiez sin baaix Tin-Hungh. Aengx doqc nzunc oc. Weic Yaakopv maaih sienx fim, ninh aav lamh guei seix nyei ziangh hoc, ninh buang waac bun Yosepv nyei i dauh dorn, yaac longc ninh nyei biaav-mbiaac caengx jiez sin daaih baaix Tin-Hungh. Aengx bun mbuo mangc norm dorngx yiem Tin Deic Douh. Tin Deic Douh 48 zaang 15 mingh taux 16. Tin Deic Douh 48 zaang 15 mingh taux 16 orqc. Ging-Sou gorngv, ninh ziouc buang waac Yosepv aqv. Ninh gorngv, tov yie nyei ong, Apc^laa^ham, caux yie nyei die, I^sakc, mbuoqc zaangc nyei Tin-Hungh, ceix fuqv naaiv deix i dauh dorn. Tov yietc seix dorh ninh taux ih hnoi nyei Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo. Tov njoux yie leih ndutv yietc zungv haih hoic yie nyei zeqc naanc wuov dauh fin-mienh ceix fuqv bun naaiv deix i dauh dorn. Tov bun naaiv deix i dauh dorn nzipc yie nyei mbuox, caux yie nyei ong, Apc^laa^ham, caux yie nyei die, I^sakc, nyei mbuox. Tov bun ninh mbuo yiem naaiv lungh ndiev hiaangx jiez daaih camv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Meih za'gengh hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Weic naaiv meih cingx daaih bun yie mbuo maaih qangx zipv Tin-Hungh nyei en, zipv Yesu benx yie mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv cingx daaih guangc nqoi yie mbuo nyei zuiz, guangc nqoi nzaaux nzengc benx cing-nzengc nyei mienh yiem Ziouv nyei nza'hmien. Weic naaiv norm sienx fim, dongh yiem Ziouv Yesu naaiv, goiv yienc yie mbuo nyei maengc, goiv yienc yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo hnamv nyei jauv caux yie mbuo zoux nyei sic, doix Ging-Sou nyei waac, bun haih ei jienv yaac zuotc Ging-Sou nyei waac zoux. Ziouv aac, naaiv se Ziouv nyei gong, naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong yiem mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen, dongh goiv hnyouv sienx Yesu nyei mienh. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh longc naaiv yiemc Ging-Sou. Ging-Sou nyei waac se benx lingh wuonh nyei hnaangx, bun yie mbuo haih hlo faaux yiem sienx fim fai lingh wuonh nyei jauv, biux mengh cuotv yie mbuo nyei sienx fim dongh maaih maengc nyei sienx fim, benx dongh ziangh jienv nyei sienx fim, mv zeiz dongh daic liuz nyei sienx fim. Weic naaiv, Ziouv aac, maaih maengc nyei sienx fim cingx daaih biux mengh cuotv yiem ninh mbuo zoux nyei sic. Ih hnoi mbuo buatc taux, yie mbuo hoqc hiuv taux Yaakopv nyei maengc, benx nyungc zeiv dongh Hipv^lu duqv fiev taux gorngv taux, weic Yaakopv maaih sienx fim, ninh cingx daaih ndaangc guei seix buang waac ninh nyei fun-faqv. Ziouv aah! Ninh yaac baaix Tin-Hungh taux ninh guon seix nyei ziangh hoc. Tov Ziouv torh lienh bun yie mbuo Iu-Mienh, lengc jeiv yie mbuo dongh sienx Ziouv nyei mienh naaiv, haih maaih sienx fim taux yie mbuo guei seix yaac baaix Tin-Hungh, maiv guangc Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv yiemc Ging-Sou za'gengh maaih lamh longc haic yaac maaih eix leiz bun taux meih, bun taux yie, bun taux mbuo yietc zungv dongh sienx Ziouv nyei mienh, yaac bun taux dongh maiv gaengh sienx Yesu, dongh kaiv jaang muangx haaix daauh nzunc fai maaih hnyouv kaiv jaang oix hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei jauv, fai maaih hnyouv oix sienx Yesu nyei mienh. Weic naaiv Ging-Sou nyei waac cingx benx gorn-ndoqv, cingx daaih benx lingh wuonh nyei hnaangx, bun taux meih, bun taux yie haih hlo faaux yiem sienx fim, haih bun dongh mv sienx nyei mienh haih goiv hnyouv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh liuz daaih sienx kaux Ziouv Yesu. Liuz dongh bun sienx liuz Yesu nyei mienh aengx hlo faaux yiem sienx fim, bun ninh mbuo nyei ziangh maengc haih ziangh wuonv maiv mbungh mbienv yiem sienx fim nyei jauv taux ninh mbuo guei seix nyei ziangh hoc. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Ging-Sou nyei zien leiz. Ging-Sou nyei waac maaih hatc maaz goiv yienc mbuo nyei ziangh maengc hnangv Tin-Hungh fai zuangv Ziouv Yesu camv jienv faaux. Ih hnoi mbuo doqc liuz naaiv yiemc Ging-Sou, mbuo buatc taux Hipv^lu Sou gorngv nyei nyungc zeiv zutv zunv daaih jiex daaih mbuo duqv gorngv taux camv dauh nyei nyungc zeiv, dongh ninh mbuo maaih sienx fim, ninh mbuo biux mengh cuotv bun taux mbuo duqv buatc taux ninh mbuo za'gengh maaih nyei sienx fim. Ninh mbuo nyei sienx fim za'gengh goiv yienc ninh mbuo nyei ziangh maengc, za'gengh tengx ninh mbuo hnamv nyei jauv, tengx ninh mbuo daav za'eix oix zoux nyei, ninh mbuo nyei maengc zoux nyei jauv fun-horc nyei, mv daan ninh mbuo ganh nyei ziangh maengc, caux ninh mbuo fu'jueiv, caux ninh mbuo fun-faqv nyei jauv. Yaac doix Ging-Sou nyei waac. Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux I^sakc ninh maaih sienx fim, ninh ceix fuqv fai buang waac ninh nyei fu'jueiv, bun fu'jueiv maiv leih goux Tin-Hungh nyei fuqv. Weic naaiv ih hnoi mbuo cingx daaih mangc taux Yaakopv nyei ziangh maengc. Yaakopv se dongh benx I^sakc nyei dorn, dongh duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv, dongh ninh nyei die buang waac bun taux ninh. Weic naaiv ninh hlo faaux yiem Tin-Hungh nyei fuqv gu'nyuoz, dongh yiem Tin-Hungh bun ninh haih goiv yienc ninh nyei ziangh maengc. Maiv gunv ninh benx yietc dauh guv guaix nyei mienh, Yaakopv maaih eix leiz gorngv taux guv guaix fai pienx nyei mienh, mv baac nqa'haav ninh gan Tin-Hungh, ninh muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh hoqc hiuv Tin-Hungh njaaux ninh. Taux maaih hnoi Tin-Hungh goiv yienc ninh nyei maengc, tiuv ninh nyei mbuox, tiuv Yaakopv mingh benx I^saa^laa^en, maanc guoqv nyei die fai maanc fingx nyei die. Tin-Hungh haih tiuv guv guaix nyei mienh haih benx fuqv nyei die. O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gengh longc jienv haic bun taux meih. Tin-Hungh haih goiv yienc meih nyei ziangh maengc. Tin-Hungh haih tiuv meih nyei apv eix. Tin-Hungh haih bun meih maaih lamh hnamv fai maaih Tin-Hungh nyei fuqv nyei mienh. Yaakopv maaih sienx fim. Ging-Sou gorngv ninh cingx daaih buang waac bun ninh nyei fun, se Yosepv nyei i dauh dorn. Yosepv nyei i dauh dorn se E^faa^im caux Maa^natv^se. Weic naaiv ninh mbuo naaiv deix i dauh dorn duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv weic Yaakopv maaih nyei sienx fim, ninh nyei ong maaih sienx fim liuz buang waac bun taux ninh mbuo. Weic naaiv ih hnoi mbuo mangc taux Yaakopv nyei sienx fim. Ninh maaih sienx fim, ninh zoux i nyungc dongh longc jienv haic bun taux mbuo duqv hoqc hiuv. Ging-Sou duqv gorngv se da'yietv mbuo buatc taux yiem naaiv Hipv^lu Sou, ninh maaih nyei sienx fim ninh zoux i nyungc. Ganh norm dorngx aengx gorngv camv nyungc nyei oc, mv baac oix bun mbuo mv dungx bieqc hnyouv dorngc gorngv ninh nyei ziangh maengc kungx maaih i nyungc. Mv baac longc jienv dongh Hipv^lu gorngv nyei se dongh naaiv, dongh Ging-Sou porv mengh yiem naaiv se maaih i norm dorngx. Se da'yietv se buang waac. Da'nyeic se hnangv nor baaix Tin-Hungh. Weic naaiv cingx daaih oix bun mbuo hnamv taux naaiv deix i norm longc jienv nyei dorngx ei jienv Hipv^lu waac njaaux mbuo yiem ih hnoi. Lomh nzoih daaih koi hnyouv mangc naaiv yiemc Ging-Sou, bun nyungc zeiv njaaux taux mbuo, bun mbuo zuotc taux Yaakopv nyei nyungc. Ninh maaih sienx fim, ninh buang waac ninh nyei fun-faqv. Se gorngv mbuo nzuonx mingh mangc Tin Deic Douh 48 zaang, 15 mingh taux 16, yiem naaiv mbuo buatc taux Yaakopv buang waac ndaangc ninh oix jiex seix nyei ziangh hoc, ninh mbuox Yosepv gorngv, mbuox ninh nyei dorn daaih, doix jienv ninh nyei hmien ziouc buang waac. Yiem Ging-Sou 48 zaang 15 yiemc gorngv, ninh ziouc buang waac Yosepv aqv. Ninh gorngv, Tov yie nyei ong, Apc^laa^ham, caux yie nyei die, I^sakc, buoqc zaangc nyei Tin-Hungh, ceix fuqv naaiv deix i dauh dorn. Tov yietc seix dorh yie taux ih hnoi nyei Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Yaakopv buang waac ninh nyei fu'jueiv, longc Tin-Hungh nyei fuqv, mv zeiz ninh ganh buang waac, mv baac ninh bangc dongh Tin-Hungh, dongh Apc^laa^ham ninh nyei ong, dongh I^sakc ninh nyei die zaangc wuov dauh Tin-Hungh ceix fuqv ninh nyei fun, fai ninh ganh dongh ninh zaangc nyei yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh, yietc liuz maiv goiv yienc nyei Tin-Hungh, yietc seix dorh ninh yiem gorn taux ih zanc wuov dauh Tin-Hungh. Dongh Yaakopv cuotv seix daaih taux ih hnoi ninh aav lamh guei seix nyei ziangh hoc, Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh ninh yiem maa nyei ga'sie taux ih zanc oix guei seix leih naaiv baamh gen, naaiv dauh Tin-Hungh yietc liuz dorh ninh, yietc liuz goux jienv ninh yiem Tin-Hungh nyei fuqv gu'nyuoz, bun ninh cingx daaih buangv nzengc Tin-Hungh nyei en, buangv nzengc sienx fim, buang waac ninh nyei i dauh fun, Maa^natv^se, E^faa^im. Naaiv dauh Tin-Hungh yietc liuz maiv goiv yienc. Maiv gunv ong jiex seix mi'aqv, maiv gunv die yaac jiex seix mi'aqv, maiv gunv ninh ganh Yaakopv aav lamh oix jiex seix aqv, mv baac naaiv dauh Tin-Hungh maiv jiex seix. Naaiv dauh Tin-Hungh yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh, oix caux ninh mbuo nyei fun ziangh jienv fih hnangv nyei. Maiv gunv ninh oix zuqc jiex seix ih hnoi aqv, mv baac naaiv dauh Tin-Hungh yietc liuz maiv jiex seix. Tin-Hungh yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh oix caux ninh nyei fu'jueiv aengx caux ninh nyei fun-faqv yiem, yaac oix ziux goux ninh mbuo nyei fun-faqv. Naaiv nyungc sienx fim za'gengh longc jienv haic bun taux meih caux yie, dongh mbuo maaih sienx fim yiem Tin-Hungh. Mbuo zuqc hiuv duqv dingc naaiv dauh Tin-Hungh za'gengh ziangh jienv nyei Tin-Hungh, yietc liuz maiv goiv yienc nyei Tin-Hungh, oix caux mbuo yiem. Maiv gunv meih caux yie oix jiex seix naaiv baamh gen mingh, mv baac naaiv dauh Tin-Hungh oix caux mbuo nyei fu'jueiv, oix caux mbuo nyei fun-faqv yiem. Liuz naaiv dauh Tin-Hungh oix ceix fuqv mbuo nyei fun-faqv. Weic naaiv mbuo cingx daaih bangc Tin-Hungh buang waac mbuo nyei fun-faqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv dauh Tin-Hungh za'gengh ziangh jienv yiem meih nyei ziangh maengc nyei fai? Naaiv dauh Tin-Hungh za'gengh bun meih maaih lamh hnamv, za'gengh dorh meih yietc seix nyei Tin-Hungh fai? Za'gengh dorh meih yiem gorn taux ih zanc nyei fai? Meih za'gengh bun Tin-Hungh ziux goux yaac dorh meih, meih yietc bun meih nyei sienx fim naaiv taux mbuo nyei fun-faqv nyei fai? Tin Deic Douh 48 zaang 16 yiemc aengx borqv jienv gorngv, Tov njoux yie leih ndutv yietc zungv haih hoic yie nyei zeqc naanc wuov dauh fin-mienh, ceix fuqv bun naaiv deix i dauh dorn. Tov bun naaiv deix i dauh dorn nzipc yie nyei mbuox, yie nyei ong, Apc^laa^ham, yie nyei die, I^sakc, nyei mbuox. Tov bun ninh mbuo yiem naaiv lungh ndiev hiaangx camv jienv daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv dauh Tin-Hungh dongh njoux ninh leih ndutv haih hoic ninh nyei zeqc naanc. Yaakopv maaih ziex nzunc oix zuqc buangh zeqc naanc, dongh ninh biaux ninh nyei gorx, Esaau, nyei ziangh hoc, ninh oix zuqc buangh zeqc naanc kouv. Mv baac Tin-Hungh caux ninh yiem. Naaiv dauh Tin-Hungh ziux goux jienv ninh. Weic naaiv ninh yaac buang waac taux ninh nyei fun, tov bun Tin-Hungh dongh caux ninh, goux ninh, leih ndutv yietc zungv haih hoic ninh nyei maengc nyei ga'naaiv, yaac fih hnangv goux jienv ninh nyei fun. Yaakopv jiez gorn hoqc hiuv duqv buang waac ninh nyei fun, weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv jiex daaih ninh nyei die, I^sakc, buang waac bun ninh nyei maengc. Ih zanc ninh buatc ninh nyei ziangh maengc aav lamh guei seix nyei ziangh hoc, buatc Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh ninh daaih, hnangv haaix nor duqv zipv fuqv yiem Tin-Hungh daaih taux ninh nyei maengc, dongh ninh nyei die fai I^sakc buang waac jiex daaih ninh faix nyei ziangh hoc, Tin-Hungh goux jienv ninh nyei ziangh maengc taux ninh aav lamh oix jiex seix fai oix guei seix nyei ziangh hoc. Ninh buatc taux longc jienv dongh ninh nyei die duqv buang waac bun ninh. Weic naaiv ninh duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv ei jienv ninh nyei die buang nyei waac. Ndaangc ninh oix jiex seix fai oix guei seix nyei ziangh hoc, ninh yietc hnamv taux ninh oix zuqc buang waac bun ninh nyei fun bun ninh faqv, weic zipv Tin-Hungh nyei fuqv, hnangv ninh duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv yiem ninh nyei die buang waac bun taux ninh nor. Ninh yaac sienx buang waac nyei jauv, yaac sienx gorngv Tin-Hungh oix ceix fuqv, oix goux ninh nyei fun-faqv, se gorngv ninh buang waac bun ninh mbuo, ei jienv Tin-Hungh nyei fuqv buang waac. O hnamv nyei mienh muoz-doic, meih ni, meih sienx nyei fai gorngv buang waac se longc jienv bun taux mbuo nyei fun? Se gorngv meih buang waac meih nyei fun, meih nyei fun ziouc duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv, meih hnangv naaic sienx nyei fai? Se gorngv meih sienx hnangv Yaakopv sienx, meih oix zuqc jiez gorn buang waac bun meih nyei fun, meih nyei faqv, jiez gorn buang waac bun fu'jueiv, weic zuqc mbuo maaih sienx fim. Yaakopv ninh sienx naaiv deix jauv, sienx gorngv Tin-Hungh oix ceix fuqv bun ninh nyei ziangh maengc, ceix fuqv ninh nyei fun, ninh cingx daaih jiez gorn ndaangc guei seix ninh buang waac bun ninh nyei fun ndaangc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo maiv qiemx zuqc zuov taux mbuo aav lamh guei seix cingx daaih buang waac. Mbuo maiv zuqc zuov taux gorngv mbuo bueix jienv coux nyei ziangh hoc mbuo aav lamh dangx qiex mbuo cingx daaih heuc fun-faqv daaih buang waac. Dongh mbuo corc ziangh jienv nyei ziangh hoc, dongh mbuo corc henv nyei ziangh hoc, fai mbuo maaih qaqv zoux gong nyei ziangh hoc, mbuo corc haih yangh mingh yangh daaih, mbuo haih buang waac duqv nyei. Mv zuqc zuov taux mbuo guei seix nyei ziangh hoc cingx daaih jiez gorn buang waac. O hnamv nyei mienh muoz-doic, maaih sienx fim nyei mienh hiuv duqv gorngv buang waac longc jienv bun taux fun, bun taux faqv. Tov Tin-Hungh tengx meih tengx yie fih hnangv nyei hiuv gorngv mbuo nyei Tin-Hungh, yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh, oix bun mbuo buang waac ganh dauh nyei ziangh maengc. Lengc jeiv mbuo buang waac taux mbuo fun-faqv, ninh mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Ei jienv Ging-Sou nyei waac, mv zeiz mbuo benx mienh haih buang waac bun ninh mbuo duqv zipv fuqv, mv baac ninh mbuo zipv nyei fuqv se yiem Tin-Hungh daaih. Mbuo dengv Tin-Hungh nyei fuqv, mbuo daux gaux bangc Tin-Hungh ceix fuqv fun-faqv fu'jueiv, bun ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, hlo faaux ninh mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Naaiv se Yaakopv maaih sienx fim, ninh zoux nyei buang waac bun ninh nyei fun. Liuz mbuo mangc aengx maaih da'nyeic nyungc mbuo buatc taux Yaakopv. Ging-Sou gorngv, ninh aav lamh guei seix nyei ziangh hoc, ninh maaih sienx fim, ninh longc ninh nyei biaav-mbiaac caengx jiez sin daaih baaix Tin-Hungh. Ndaangc ninh oix jiex seix fai oix guei seix nyei ziangh hoc, ninh baaix Tin-Hungh. Maaih haaix nyungc eix leiz, hnamv nyei mienh muoz-doic? Se gorngv mbuo nzuonx gorn mangc diqv dien Tin Deic Douh 47 zaang 31 yiemc gorngv, Yaakopv gorngv, Yie oix meih za'gengh zoux. Yosepv ziouc laengz jiex ngaengc waac. Laengz liuz, Yaakopv yiem wuov cou-dueiv ndoqv njiec baaix Tin-Hungh. Wuov norm ziangh hoc Yaakopv za'gengh gox aqv oc, bueix jienv coux, maaih sou jiez sin aqv. Mv baac ninh maaih nyei sienx fim mv duqv gox njiec. Maiv gunv sin zaangc gox jienv njiec aav lamh guei seix aqv, mv baac ninh nyei lingh wuonh, ninh nyei sienx fim caux henv, caux jorm, caux njang, haih ziux njang bun ninh fun, bun fu'jueiv duqv buatc. Ninh caux maiv leuh, maiv guangc baaix Tin-Hungh, maiv guangc zoux leiz-baaix, baaix mv joux waac oc. Se gorngv baaix se maaih eix leiz gorngv taux zoux leiz-baaix fih hnangv, zaangc Tin-Hungh zoux leiz-baaix daaih dongh wuov joux waac oc. Weic naaiv, naaiv norm eix leiz se dongh naaiv. Maiv gunv ninh aav lamh guei seix aqv, ninh yiem gorn taux ih zanc, maiv gunv ninh ndongc haaix kouv bueix jienv coux, ninh yaac maiv guangc baaix Tin-Hungh. Ninh yaac maiv guangc zoux leiz-baaix. Eix leiz ninh yaac maiv guangc Ziouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv longc jienv haic bun taux mbuo nyei ziangh maengc. Maaih ziex dorh sienx Tin-Hungh mienh, mv taux guei seix mbuo maiv baaix Tin-Hungh aqv. Mbuo mingh baaix ganh nyungc zienh, zorqv ganh nyungc daaih baaix, zeiz nyei fai? Za'gengh nzauh nyei. Yaakopv nyei maengc mv zeiz hnangv naaic. Ninh mv zeiz dunh yunh nyei mienh. Ninh nyei mbuox Yaakopv benx guv guaix nyei mienh. Mv baac taux setv mueiz mbuo buatc Tin-Hungh tiuv ninh nyei maengc. Ninh nyei mbuox tiuv benx I^saa^laa^en. Liuz ninh nyei maengc taux guei seix, ninh maiv guangc baaix Tin-Hungh. Ninh caux baaix Tin-Hungh taux ninh dangx qiex, yiem jienv coux aengx zorqv biaav-mbiaac caengx jiez sin daaih gueic njiec baaix Tin-Hungh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, benx yietc norm fangx zeiv dongh za'gengh bun taux ninh nyei sienx fim maiv gox yietc aac. Ninh nyei sienx fim daaux nzuonx henv jienv faaux. Maiv gunv ninh nyei sin zaangc hei njiec, maiv qaqv caengx ganh nyei buoz-zaux faaux daaih weic baaix Tin-Hungh, mv baac ninh nyei hnyouv lingh wuonh oix baaix Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv maaih sienx fim nyei mienh maiv guangc baaix Tin-Hungh nyei jauv. Taux ninh oix zuqc guei seix yaac maiv guangc baaix Tin-Hungh. Baaix Tin-Hungh taux guei seix. Naaiv se maaih sienx fim nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi meih maaih sienx fim nyei fai? Ih hnoi meih maaih sienx fim yiem Tin-Hungh nyei fai? Weic naaiv se gorngv mbuo maaih sienx fim, meih oix zuqc baaix Tin-Hungh. Yiem meih nyei biauv, yiem leiz-baaix dorngh, mingh zaangc Tin-Hungh, mingh zoux leiz-baaix, oix zuqc baaix Tin-Hungh. Taux meih guei seix, gunv ndongc haaix kouv zueiz jienv coux zungv baaix Tin-Hungh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, weic haaix diuc Yaakopv taux ninh guei seix ninh yaac maiv guangc Tin-Hungh? Se gorngv mbuo hnamv taux ninh nyei ziangh maengc, Yaakopv duqv hoqc hiuv taux dongh ninh biaux Esaau nyei ziangh hoc. Wuov norm ziangh hoc ninh za'gengh gamh nziex haic. Mv baac Tin-Hungh bun ninh mbeix mbeix duqv mbeix buatc. Liuz Tin-Hungh hinc cuotv bun ninh buatc. Yiem Tin Deic Douh 28 zaang da'10 yiemc jiez gorn mingh oc, gorngv, Yaakopv cuotv Mbetc^e^se^mbaa hungx jienv mingh Haalaan Zingh oc. Mingh taux norm dorngx buatc mba'hnoi muotv mi'aqv, ziouc hitv wuov, ninh bueix wuov nzomz jienv la'bieiv m'njormh. Ninh mbeix buatc zungh tei yiem ga'ndiev ndau liepc faaux taux gu'nguaaic lungh, yaac buatc Tin-Hungh nyei fin-mienh faaux faaux njiec njiec nyei, yaac maaih Ziouv souv jienv tei gu'nguaaic gorngv mbuox ninh, Yie se Ziouv, meih nyei ong, Apc^laa^ham nyei Tin-Hungh, caux I^sakc nyei Tin-Hungh, dongh meih ih zanc bueix naaiv deix ndau yie oix jiu bun meih caux meih nyei zeiv-fun. Meih nyei zeiv-fun oix hnangv lungh ndiev nyei nie-mbung camv. Ninh mbuo yaac hiaangx jienv mingh dong naamh fai baqv, weic meih caux meih nyei zeiv-fun lungh ndiev maanc fingx oix duqv fuqv. Jangx jienv oc. Maiv gunv mingh taux haaix, yie caux meih yiem, oix goux jienv meih. Yie yaac oix dorh meih aengx nzuonx taux naaiv norm deic-bung. Yie zungv maiv leih nqoi meih taux yie zoux ziangx yie laengz nyei waac. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Tin-Hungh biux mengh bun Yaakopv duqv buatc taux Tin-Hungh laengz nyei waac za'gengh zien. Weic naaiv cingx daaih bun ninh maiv haih guangc Tin-Hungh, weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv ninh nyei Tin-Hungh se dongh haaix dauh, weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv naaiv dauh Tin-Hungh zungv haiz zien yiem ninh nyei ziangh maengc, dongh ninh biaux daic nyei ziangh hoc, ninh siouc kouv nyei ziangh hoc, Tin-Hungh hinc yaangh cuotv bun ninh duqv buatc taux Tin-Hungh laengz nyei waac za'gengh zien bun taux ninh nyei ziangh maengc. Weic naaiv taux ninh guei seix nyei ziangh hoc ninh za'gengh hiuv duqv deix naaiv dauh Tin-Hungh. Ninh mbuox ninh nyei fu'jueiv faaux daaih, mbuox ninh nyei fun-faqv daaih, tov Tin-Hungh korv-lienh, buang waac bun ninh mbuo, ei jienv bun naaiv dauh Tin-Hungh dongh ziux goux ninh naaiv caux ninh mbuo yiem, bun ninh mbuo maiv la'kuqv naaiv dauh Ziouv, naaiv dauh Tin-Hungh dongh hnangv haaix nor ziux goux ninh nyei ziangh maengc. Naaiv se maaih sienx fim nyei mienh. Naaiv se maaih sienx fim, biux mengh cuotv nyei sienx fim, bun ninh nyei fu'jueiv fun-faqv duqv buatc taux ninh nyei ziangh maengc. Ninh ziepc zuoqv nyei baaix Tin-Hungh, maiv guangc Tin-Hungh weic zuqc naaiv dauh Tin-Hungh yietc liuz maiv guangc ninh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi meih guangc Tin-Hungh fai meih caux baaix Tin-Hungh nyei fai? Tin-Hungh mbuox Yaakopv, mv dungx gamh nziex. Jangx jienv, maiv gunv mingh taux haaix, Ziouv caux yiem. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv Yaakopv se benx yietc dauh maaih sienx fim nyei mienh. Hipv^lu nzutv zunv gorngv taux maaih sienx fim nyei mienh nyei nyungc zeiv yaac maaih Yaakopv nyei maengc. Maiv gunv ninh mv zeiz benx dunh yunh nyei mienh, se gorngv mbuo hnamv taux Yaakopv nyei maengc, maaih camv nzunc ninh gorngv-baeqc, maaih ziex nzunc ninh haaix nor zoux gan aapv eix, mv baac Tin-Hungh laengz nyei waac, Tin-Hungh hnamv korv-lienh ninh. Norm baav ziangh hoc ninh za'gengh hnamv Tin-Hungh. Norm baav ziangh hoc ninh biux mengh ninh nyei sienx fim. Maiv gunv ninh mv zeiz dunh yunh nyei mienh, mv baac ninh biux mengh ninh maaih nyei sienx fim taux Tin-Hungh nyei jauv. Ninh ziepc zuoqv baaix Tin-Hungh taux guei seix. Meih ni, hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh mv zeiz qiemx zuqc mbuo mouz laanh mienh dongh benx dunh yunh nyei mienh. Dunh yunh nyei mienh yiem naaiv baamh gen maiv haih faaux tin-dorngh. Mv baac weic Ziouv Yesu tengx mbuo duqv benx cing-nzengc nyei mienh. Mbuo cing-nzengc nyei mienh bangc kaux Ziouv Yesu nyei nziaamv cingx duqv faaux tin-dorngh. Maiv maaih dunh yunh nyei mienh haih faaux tin-dorngh, weic zuqc mouz laanh mienh dongh leih go Tin-Hungh maiv haih benx dunh yunh nyei mienh. Cuotv liuz sienx kaux Ziouv Yesu, duqv benx cing-nzengc nyei mienh. Yaakopv mv zeiz dunh yunh nyei mienh, mv baac ninh maaih sienx fim, Tin-Hungh a'hneiv ninh nyei maengc. Meih caux yie, mbuo mv zeiz benx dunh yunh nyei mienh, mv baac se gorngv mbuo maaih sienx fim, ei jienv Ging-Sou nyei waac, se gorngv mbuo sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, sienx kaux Ziouv Yesu, ei Ging-Sou njaaux nyei waac, Tin-Hungh a'hneiv meih nyei maengc. Tin-Hungh a'hneiv yie nyei maengc, se weic mbuo sienx kaux Ziouv Yesu. Sienx kaux Yesu nyei mienh fai sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh biux mengh cuotv ninh mbuo nyei sienx fim. Hnangv Yaakopv nor, Ging-Sou gorngv taux ninh guei seix nyei ziangh hoc ninh yaac maiv guangc baaix Tin-Hungh. Mbuo maiv gaengh guei seix, mbuo caux baaix jienv Tin-Hungh nyei fai? Tov Tin-Hungh tengx meih, tov Tin-Hungh tengx yie, yaac tov Ziouv tengx mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh, longx aqv, laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac tov Tin-Hungh tengx mbuo bun mbuo nyei sienx fim souv wuonv, aengx henv faaux, maiv dungx guangc maiv baaix Tin-Hungh, bun mbuo nanv wuonv zaangc Tin-Hungh nyei jauv, sienx Tin-Hungh nyei jauv, zoux leiz-baaix zaangc Tin-Hungh taux mbuo guei seix nyei ziangh hoc. Dongh maiv gaengh sienx nyei ih hnoi duqv muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, oix sienx Yesu, tov Tin-Hungh tengx meih haih dingc hnyouv sienx. Meih yiem meih nyei hnyouv caux Tin-Hungh gorngv waac, koi meih nyei hnyouv bun Ziouv Yesu bieqc daaih tengx meih, benx meih nyei yietc Ziouv. Maaih sienx fim nyei mienh dongh Tin-Hungh a'hneiv se baaix Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo maiv haih zaangc ganh nyungc zienh liuz haih duqv faaux tin-dorngh. Cuotv liuz zaangc Tin-Hungh hnangv. Cuotv liuz sienx kaux Ziouv Yesu hnangv. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Maaih sienx fim nyei mienh oix buang waac fun-faqv. Maaih sienx fim nyei mienh oix baaix Tin-Hungh taux guei seix. Ih hnoi yie oix naaic meih, meih za'gengh benx maaih sienx fim nyei mienh nyei fai? Se gorngv hnangv naaic, za'gengh maaih sienx fim nor, buang waac meih nyei fun-faqv oc. Se gorngv maaih sienx fim nor, zoux leiz-baaix zaangc ninh, baaix ninh taux meih guei seix, liuz bun fun-faqv fu'jueiv fih hnangv nyei caux jienv baaix Tin-Hungh. Hnangv Yaakopv nor, ninh duqv gorngv mengh taux Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux gong yiem ninh nyei maengc. Taux ninh guei seix nyei ziangh hoc, ninh buang waac ninh fun-faqv, bun ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh ninh taux ih zanc hnoi. Weic naaiv meih, yie fih hnangv nyei, maiv gunv meih se haaix dauh, m'jangc m'sieqv maiv longc jienv, ih hnoi se gorngv meih sienx Tin-Hungh, sienx Yesu, maaih sienx fim nyei mienh, Tin-Hungh oix tiuv meih nyei maengc, hnangv Tin-Hungh tiuv Yaakopv benx guv guaix nyei mienh, haih benx maaih sienx fim nyei mienh, haih buang waac fun-faqv, liuz haih baaix Tin-Hungh taux ninh guei seix. Ninh nyei sienx fim yietc liuz maiv namx njiec. Maiv gunv sin zaangc hei jienv njiec taux ninh jiex seix, mv baac ninh maiv guangc weic baaix Tin-Hungh, zaangc Tin-Hungh. Fih hnangv nyei, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv ih hnoi muangx haiz mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih naaiv, muangx haiz Ging-Sou nyei waac, bun meih nyei sienx fim hlo faaux yiem sienx fim, taux meih guei seix yaac oix baaix Tin-Hungh. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aah! Ih hnoi tov meih bieqc daaih yiem yie nyei hnyouv, zoux gong yiem yie nyei ziangh maengc. Tov meih dongz yie nyei hnyouv lingh wuonh, nzaaux nzengc yie nyei zuiz, bun yie benx zoix yungz daaih nyei mienh. Tov meih tengx yie haih hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Tov meih korv-lienh bun yie nyei sienx fim benx nangh nyei sienx fim, mv zeiz daic nyei sienx fim, bun yie maaih sienx fim, benx maaih sienx fim nyei mienh, ceix fuqv fun-faqv, buang waac fun-faqv, ei jienv Ging-Sou nyei waac, liuz baaix Ziouv, zaangc meih, ceng meih, taux guei seix. O Ziouv aah! Laengz zingh meih oc. Tov Ziouv ceix fuqv Ging-Sou nyei waac, ceix fuqv yietc zungv dongh muangx haiz Ziouv nyei zien leiz ih hnoi naaiv, bun ninh mbuo nyei ziangh maengc buangv nzengc sienx fim, biux mengh cuotv yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc, hmuangv doic fun-faqv duqv buatc ninh nyei sienx fim. Daux gaux tov Ziouv korv-lienh ceix fuqv bun dauh dauh maaih sienx fim wuonv yaac henv jienv faaux taux Ziouv Yesu aengx daaih. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv. Liuz se gorngv mbuo maaih haaix nyungc oix jiu tong, gunv ndau wuov caux mbuo jiu tong naaiv, Iu-Mienh nyei dienx taaih duqv nyei oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv orqc, baengh orn, aengx buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，เชียงใหม่ เมือง，邮箱号27，编码50000。 P.O. Box 27, อำเภอเมือง, Chiang Mai 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095-685-4776. 095-685-4776. 095-685-4776，095-685-4776。